Сынчӏва йхынхауата абазаква рбаракъ амш йадахӏвата акультурагьи спорт фестиваль акӏвшатӏ. Июль а 23 Черкесск адзыгӏвбжьа йачӏва апны хӏуагӏахъа ркультура йгӏарбагахаз афестиваль йапхъахауа ахъвы акӏвшатӏ. «Алашара» дунейжвлара адкӏылара ргӏаджвыквцӏарала акультури аспорти рфестиваль хабза пшдзахан, сынчӏва баракъ амш йхынхауата йдырлъапӏатӏ. Асахӏат а 2 йгӏашӏарышвта адзыгӏвбжьа йачӏва агвта парк апны йапшым гӏарбараква рынхара джвыквырцӏатӏ. Гӏвычӏвгӏвыс йпхьадза йджьащахъвара ахъызкъьалуаш щардан. Азъазара ззаргвану рыхъазла абаза суратыгӏваква рынхараква гӏарбан. Йаъан араъа хӏтурых ащаквгылра алкӏгӏараква йгӏарбагаз амузей пкъыгӏваква. Даур Аслан йыхьыз зхъу акультури азъазари рколледж астудентква йапшым амастер-классква адыргалтӏ, хӏапхъанчӏвиква рнапӏы ззычпаз ачӏвагӏаква тшырзызбжьара зтахъу зымгӏва драйгвын. Зымгӏвагьи йрамагӏальаматхатӏ ауагӏахъа чгӏвычаква ргӏарбара. Щардадзата йаъан йапшым анапӏлачпараква. Агӏарбараква зырхъвыхуаз агвыргъьахъв асасчва дукӏ йнамихуата ргватра ауатыквла йнадырхатӏ. Араъа абаза уагӏахъа йрайхӏвахӏвырныс щардагӏв гӏадгылтӏ. Абаза уагӏахъагьи абхаз уагӏахъагьи йацхӏрыпшдзауа Абхаз Республика абаракъ амш рыцӏагьи хӏаднакӏылитӏ, рахӏагьи хӏаднакӏылитӏ. Йахьчӏвала Абхаз Республика абаракъ амш агвта йалата сквшы 78 зхъыцӏуа абаза газетгьи амш хӏырлъапӏитӏ. Йахьчӏва зымгӏвагьи пхарта йгӏахӏгвалашвахитӏ ахӏбачва, ари хӏгазет йынхакву зымгӏва. Йахьчӏва зымгӏва йхӏхӏвитӏ хӏшырзыразу йахьчӏвала аредакция йынхауа зымгӏвагьи. Йхӏырлъапӏауа хӏкультура, хӏгазет рымш йацта Абхазия ргвыргъьахъвгьи хӏырлъапӏитӏ араъа апны. Абхазия хӏари хӏадызкӏылуа ауи абаракъ йгьахъазым. Хӏгӏазлысыз агӏапсара дуква, хӏтурых йалачпара акӏвпӏ хӏадызкӏылуа. Йанакӏвызлакӏгьи хӏадкӏылата, ауаъа хӏайщчва апсуаква йдырлъапӏауа хӏацгвыргъьауа, араъа апны бзиракӏ хӏылазтын даргьи хӏыцгвыргъьауа. Йанатахъхара хӏацӏагылуата щардала адуней хӏыквызтӏ. Агӏачважвараква рымщтахьла ауатыкв аршӏыйагӏвчва шӏаква йыркӏытӏ. Ауат йгӏахӏвуан, уарад рхӏвун, уыса йгӏапхьун. Ажвакӏла йухӏвушызтын, йыззычпу зымгӏва ауатыкв йгӏатаргатӏ. Абаракъ амш щардагӏвы ауагӏа чгӏвычаква рышвата йгӏайтӏ. Ауаса абаракъ квпшыра змата аквтан зшвыз апхӏвыспа агвыргъьахъв швабыжта йлырпшдзатӏ. Ари аквтан здзахыз хӏарыпхьагӏв Щыбзыхъва Белла Алексей-йпхӏа лакӏвпӏ. Ари саквтан абаза баракъ гӏахӏырбарныс ахъазла йгӏадзахытӏ. Ауи швабыжта схъаладыхвитӏ ари апш аквтан гӏасышву, абазаргӏа рабаза баракъ йсышвата сгӏахӏвыз ахъазла. Абаза кӏьадыгв апны йызтахъу зымгӏва абаза рызхъква ршӏашварныс лшара рыман. Ауи акӏвымкӏвагьи араъа Абаза район рыршӏыйагӏвчва рнапӏлачпараква гӏарбан. Абаракъ йгӏаныцӏуа ауи магӏныта йаму зымаджьащахъву зымгӏва ауи атурых йахьадыргӏвазауата йхпахауа асквшышв йгӏашӏарышвта хӏбаракъ псахрата йадыз зымгӏва гӏазхӏвуз агӏарбара адыргалан. Зымгӏва рыхъазла йазалху агӏарбара адгалан. Йалкӏгӏара атахъыпӏ ари йакӏвшу агӏарбара сынчӏва агвыргъьахъв ашӏыцраква. Хӏара абазгьи хӏгӏархъызын, ауи азыхӏва хӏнапӏы къапщызара атахъитӏ, йнапӏы анызара атахъитӏ. Анапӏы йаннакӏылу ауи акӏвын, хӏа хӏгвы цкьауа, хӏа цвгьаракӏгьи хӏхъа гьтам. Ауи азыхӏва йхъашвырцӏуз, абар хӏнапӏы абас йхътны йшвхӏырбуи хӏва абас йгӏатыцӏын абыгӏв йандзара ауи щаквхӏыргылра атахъитӏ. Ауагӏахъа чгӏвычаква ранкъвакъвра зныбжьла йапшымыз ачкӏвынчви ахӏвсци гӏалалтӏ. Рыцӏа йайцӏбадзаз анкъвакъвгӏвы Къванча Баграт сквшыкӏ акӏвын дызтаз. Ауи апшгӏвчва рсогӏа йквнадыргатӏ. Ахвыльхвгӏа чгӏвычаква гӏазырбуз рпны йхпахауа агыларта Швхӏагващ Артур йчвхатӏ, ахӏвссаква рпны Урчыкъва Ларина дапхъагылагӏвхатӏ. Хъвлапны йалацкӏьахьата агвыргъьахъв концерт гӏалагатӏ. Хӏыршӏыйагӏвчва ракӏвымкӏвагьи Апсны Республика йгӏатыцӏыз ашвахӏвагӏвчва ахъвлапын дрыпшдзатӏ. Ауыжвгӏанчӏви техникаква гӏадрысабапуамца Апсны йрачважварныс, агӏвуагӏахъакӏ адызкӏылуата йалуз агвыргъьахъвла ахӏвахӏвра ажваква амырдарныс рылшатӏ. Абаза баракъ амш йазынархаз агвыргъьахъв швабыж гвхьахвата йакӏвшатӏ. Агвыргъьахъв асасчва йащтагӏайуаз атшын ари афестиваль апкъ йтата Гвымкыт апны аспорт анкъвакъвраква йрылалтӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Баташев Аслан, Къарча-Черкес ахабарква.